Dèyaq gø mvshǿl dvtí vl dø shø̀nlv́m íe. Vsvng nøt mvcø̀n nvrø̀m taq pàrì v̄le, kapàrì vdeqe, padø íshàe wa dang lúnshì dv́ngte dvmv̀nlv́m íe. Vsvng nøt mvcø̀n vdóngø màshvla we, mvmv́ng mvshèr we, laqyà dv̀n vdeq nø róngshì we svng, shanshér mòngkàí chaqdvp vchà ngòe, yà ngòe. Màti kàru vnícé shø̀mtut, vnícé shvngøt, vnícé shvtciq taq, Yesuí Yuda vsvng Parisherì svng a lò we nø, namaq nø mvdv̀m lapmø nòngtǿ ní vzashà vnvp dø yv́ngshì nìgø, vdòngrv́m nø shìrì sharø nvng, mvmv́ng mvshèr we bøpshøng vngà we dvchǿng vdeq we lóngdùng dvgv̀m dø vnàshv́mnønge, èínønge. Namaq nøt taq nø mvdv̀mlap vsvng mv́rdv̀ngø døngman ra dø mv̀rshv̀m dètánshìnøng we, namaq nøt vdóngø nø vní shvlē vní pv̀n èínønge. Dvrá mvcv̀n we, a, dv̀n nàdeqnønge vl yà ngà. Dèni dèyaq gø mònggàng vsvng kagǿ taq ínìgø nøt nø vní vshø̀m shvlē vl nø tvrà vmàn we vsvng tiq gǿ dø nøt vmà nì we íshàe. Wervt gvray kà dvtut kà Yeremi tiqcé shvngøt tut dvgø̀ tiqcéciq taqø, vsvng nøt mvcø̀n nø shvngbe mvdv̀m màshvla, shvngbe mvdv̀m dvgoq we íe wae. Vsvng nøt mvcø̀ní dvda mò wàò bv̀nlì laqyà rì shvngbe dvpvt ang dvpǿ zibe gvrayí zílv́m íe wa nø shø̀ne. Vsvng nøt mvcø̀n svng shupláò nø yà ngò, mvzø̀ngashú pè nø gvray vl rvt nø gvray kàngélv́m lòng kèní lutshìlv́m rvt vdè nøt mvcø̀n svng shanshér mòngkàí shupláshì vyáshì ràì we íe. Hebru bìtut tiqcé níciq taq gvray mòngkà nø cúnshì nø, a, nònggùn jòr dø dvzaqshì we íe. Vní laplap shv̀mcí rvt we shv̀m mvdv̀m déò nø dòngnøt mvcø̀n nvng pvlàcè svng gø sharø angciq nvng angmvcì svng gø puq vrà lò høq déò nø nø vní dvda mò rì nvng gvcvt vjø̄ nò rì svng gø rvwv̄n vwál muq nò we íe wae. Yalòng shǿn mvyǿ we nø akvt ínìgø rvgaq lv̀ngdø̀m ni taq ínìgø gvray mòngkàí nø Yesu Kristuí shvngbe svng kàngélv́m í longe wa nø dètáì we kà íe. Gvray pè Yesu Kristuí nø vsvng nvrø̀m tvre shvngbe svng pá nò nìnø yv́ng dá ngò we íe. Dvtan vní tut vnícé shø̀mciq, tiq Samuel tiqcé chuqtut shvngøtciq, shvgùn bv̀nyú shvngøt tut dvgø̀ciq, tiqyá bìcé shvngøt tut vshø̀mciq vchuqciq rì taq gø v̄le. Vsa ngí nø mvdv̀m shvlē mvdv̀m lap wawa yà ngòe. Gvray pèí nø nøt mvcø̀n vdóng shvngbe svng yà ngòe wae. Wervt lutshìlv́m tvrà mvjaq màvl. Wervt dvdvmshì rà we nø Yaku vshø̀m tut tiqcé ciq kèní tiqcé tiqciq taq nònggøp tiq lòng kèní wa shvring shvtà kà gø, a, mvtv́n kà gø dvcháchá bunge. Yadø nø wá mvdaq í mvdaq, tìdóng tiq lòng kèní tì gø zø̀ we tì, ka we tì, tiqdø bur we v̄le ma wae. Wedø nø kayv́ng gø màvl dø, welòng dø nøngmaq nònggøp kèní mvgvm màshvla we gø, shvla we gø shø̀nlv́m wàlv́m nø mø̀í. Nøngmaq nø gvrayò vdóngø cun shvla dø, e, yv́ng vnvp dø v́l sháshì høq dvzaq dvkv́ngshì ràì we íe. Ezekiel shø̀mcé chuqtut vnícé pungwà kèní vnícé shvngøtciq vdóngø Yesu Kristuí chutchv́ng we tvrà taq di ra we, vtōshì ra we vsvng shvngbe svng dvshàn dvshérlv́m íe. Vrá namaq nøt mvcø̀n angshv́r, pvlàcè angshv́r zílv́m íe. Lóng dø zaq we nøt namaq yv́ng kèní lúà ì nø, shing dø køn we nøt ngàí namaq svng zv́ngàlv́m íe. Namaq vdóng taq ngà pvlàcè ngàí zv́ngàlv́m ì nø, ngàò shvdøng shaq dvrá rì taq namaq svng tvnúng dvzv́rlv́m íe. Ngà dvrá kàciq rì svng nø gø namaqí cv́n dvdøng, e, dvzv́rlv́m íe wa nø Yehowa gvray shø̀n we íe wae. Wervt nøngmaq nø nøt mvsø̀n vdóngø kàngpè Yesuí shvngøt dvzit we lin we kà dv̀nzø̀ng dø vtōshì ràe. Shøtshú lúnlv́m, dvbùlv́m, dvgá tvrà, dvgá gvray màvl. Vsvng kaq mvrà kèní chv́nglv́m gø dvgá kapà tiqpv̀n gø màvl. Dvzv́r lèga vbìtut tiqcé níciq búngá mì kàru nícé tut vshø̀mciq taq gvray jǿngkvp vl we svng shá dèzá rìe. Vsvng gø̀nshaq kaq shvlut shvlàng we jejú zi we nø gvray ang tiq pè wa íe wae. Gvray nø nøngmaq gǿ vrv̀m nø kàngpè mòngkàí shvngøt we kaq svng vtōshìlv́m waí wa nø dvmv̀n we v́ng nà ròe.